އަޅުގަނޑުމެންގެ ލޮބުވެތި ޤައުމުގެ އެންމެންނަށް ވަރަށް ހިތްދަތި ދުވަސްވަރެއް. ކޮވިޑް 19ގެ ނުތަނަވަސްކަން މުޅި ޤައުމަށް ވެރިވެފައިވާ ދުވަސްވަރެއް. އެހެން ނަމަވެސް، ﷲ ތަޢާލާގެ ރަޙްމަތުން މާޔޫސްވުމެއް ނުވޭ. އެއިލާހީ ހުރިހާ ފާފައެއް ފުއްސަވާ އިލާހު. އަޅުގަނޑުމެން އެއިލާހު ތަޢާލާގެ ޙަޟްރަތަށް ރުޖޫޢަވެ، ތައުބާވެ، ފާފަ ފުއްސެވުން އެދި އާދޭސް ދެންނެވުމަށް އެއިލާހު ލޯބިވޮޑިގަންނަވާ. ރަސޫލުﷲ ޞައްލަﷲ ޢަލައިހި ވަސައްލަމް ދުވާލަކު 100 ފަހަރު އިސްތިޣްފާރު ކުރައްވާ ކަމަށް އައިސްފައިވޭ. އެހެން ކަމަށް ވާނަމަ، އަޅުގަނޑުމެން ފަދަ ފާފަތަކަށް ފަސޭހައިން ހުށަހެޅޭ ބަޔަކު މިފަދަ އިމްތިޙާނުގެ ވަގުތުގައި އިސްތިޣްފާރު ކުރަން ގިނަކުރަން ޖެހޭ. އެބަހީ، ފާފަ ފުއްސެވުން އެދުން ގިނަކުރަން ޖެހޭ. ފާފަ ފުއްސެވުން އެދި ދެންނެވޭނެ ވަރަށް ގިނަ ގޮތްތައް ސުންނަތުން އައިސްފައިވޭ. أستغفر الله، أستغفر الله، أستغفر الله الذي لا إله إلا هو الحي القيوم وأتوب إليه. أستغفر الله وأتوب إليه. އަދިވެސް ނަބިއްޔާ ޞައްލަﷲ ޢަލައިހި ވަސައްލަމް ޙަދީޘް ކުރައްވަނީ، ގިނަ ގިނައިން އިސްތިޣްފާރު ކުރާ މީހާއަށް ކުރިމަތިވާ ކޮންމެ ކަންބޮޑުވުމަކުން ނުވަތަ މުޞީބާތަކުން ސަލާމަތްވެވޭނެ މަގެއް އޭނާ ހީވެސް ނުކުރާ ފަދަ ގޮތަކަށް ﷲ ތަޢާލާ ދައްކަވާނެޔޭ. އެހެންކަމުން މި ނާޒުކު ދަނޑިވަޅުގައި އަޅުގަނޑުމެންނަށް އޮތީ މާތް ﷲގެ ޙަޟްރަތަށް ރުޖޫޢަވެ، ގިނަ ގިނައިން ފާފަ ފުއްސެވުން އެދި ދުޢާ ކުރުން. އެ އިލާހުގެ ޙަޟްރަތުގައި ތައުބާވުން. ސަބަބަކީ، ބަޔަކު މީހުންނަށް މުޞީބާތް ޖެހޭ ހިނދު، އެބަޔަކު ﷲގެ މަގަށް ރުޖޫޢަވެ، އެ އިލާހުގެ ޙަޟްރަތުން ފާފަ ފުއްސެވުމާއި ތައުބާއަށް އެދުން ގިނަކުރާ ޙާލު އެބަޔަކަށް ކޯފާ ނުލައްވާނެ. އަޅުގަނޑުމެންގެ ސަލަފުއް ޞާލިޙުންގެ ކިބައިން އެނގޭ ގޮތުގައި އިސްތިޣްފާރު ކުރުން ގިނަކުރުމަކީ އެކި ކަހަލަ މުޞީބާތްތަކުން ސަލާމަތްވުމަށް އޮތް ފަރުވާއެއް. އެހެންކަމުން ﷲ ތަޢާލާގެ ޙަޟްރަތުން ރަޙްމަތަށް އެދޭ ޙާލު އިސްތިޣްފާރު ކުރުމުން ދޫ ތެތްކުރައްވާ. ޔޫނުސްގެފާނު ބޮޑުމަހުގެ ބަނޑުގައި ދުޢާ ކުރެއްވި ފަދައިން ދުޢާ ކުރައްވާ. لا إله إلا أنت سبحانك إني كنت من الظالمين. އިބަ އިލާހު މެނުވީ އިލާހަކު ނެތެވެ. އިބަ އިލާހުގެ ހުސްޠާހިރުވަންތަކަމާއި، ހަމަކަށަވަރުން އަނިޔާވެރިންގެ ތެރެއިން މިއަޅާ ވީމެވެ. ހިތްވަރުގަދަ ކުރައްވާ، ރައްކާތެރިވެލައްވާ، އެޗްޕީއޭގެ އިރުޝާދަށް ތަބާވެލައްވާ. އިންޝާﷲ، ﷲ ތަޢާލާ ކޮވިޑް 19ގެ ބިރުވެރިކަމުން އަޅުގަނޑުމެން ނެރެދެއްވާނެ.